Halo olgeta. Yumi lainim Tok Pisin wantaim. Tok Pisin em i gutpela tru. Mi laikim tumas. On account of, because. Bikos long. Long wanem. Ol stua, ol i pas long wanem tede em i holide. Bikos long tede em i holide. Long wanem, bikos long tede em i holide. Accountable, karim asua. Mi, sapos samting i go rong, i no stret, sapos samting i no stret, mi bai karim asua. Mi karim asua. Accountable. Mi karim asua. Accountant, kuskus bilong mani. Kuskus. Mi no kuskus bilong mani. Mi no gat save long wok kuskus bilong mani. Accumulate. Bungim, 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 bungim. Hipim. Hip, hip, hipim, hipim. Putim wantaim. Bungim. Mi bungim planti ol dinau. O, em i bungim, bungim, bungim planti ol dinau. Accurate. Rait olgeta. Accurate. I no gat liklik rong long en. Mi laikim Tok Pisin tumas. Lukim yu next time. Bye bye.